Kümde. Kümde. Utu ashe. Camera fitting thsükhamla. Keso dance. Isa ha ju media ching jiwa. Isa ha. Kera kunye yongdo. Ha kera kunye de se de sang. Mo na ha media ching jiwa. Ina kümde wi wan do wan na ha ju media ching jiwa le. Kü sumala da sa la. Yim jiwa ka sim yim jiwa. Women! Women! Dikta, chakani ka, sona sona. Ini tumki no teachers tuwa, no kita sawa. Dikta. Ini tumki no teachers tuwa, no education bang de. Ankina. Ini tumki no teachers tuwa, no education bang de. No teachers! No teachers! No teachers! Dikta. Ani ke, ni kwa ito. Ini kemji, fulfill our demand to one. Fulfill our to one demand tangde. Hello? Ini kemji fulfill to one our demand tangde. Fulfill our. Fulfill our. Fulfill our. Dikta. Long live. Wai tangde. Long live. Long live. Long live. Dikta. Utu ashe hande nita. Yo ko ko chan lagi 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 wai gili. Makshe.